Kan no mita kira, no matira iri. 而且以前的 mama no niyaro' 一样, kongko to. Mita'os ho, 没有. Na'on ni haw kapah, hatira to. 每次 padongos to kapah mipahko, 我都有在. Saw malaliw, 回来我都有. Kako mitengil. Kako to painiay miso'ayaw. Iraan to cacay. Matiniay padongos ri, patih to pakongko. Na'on ni sato cacay ko piciyaw i. Ano cima ko tatangalan naira a mipahko. Na'on ni, itira i, hiya, 一定要有头, mitolon to sa ilo. Ano potokan. Hay, ano cima ko tatangalan, o latiyo ri, so ma'way ho i koci. Hay, mahan mitolon. Mitka pasafa, tengi nengneng han ako ri ma'way, matahidang han naira ko mamitolon ri. 从以前 awaay ko macekisay, ano macekis cidokaay, macekisay, tatiih somowal to macidokaay, macekisay no kapah, taran pahko, masimaw no mala taw kira, no mita niyaro' mitapal. Mipahko to hatiraay ka 'aloman i 'ayaw. Sanay matira, moli ri safafat saan kinana pipaini mako to niyan ho. Caay to ka emin, caay to ka salalan. Irana hiya ri, irana 15天 no tayal i 'ayaw mi'aol. Naira to ko hiwang. 没有. Mitelepo. Mi'elih. O lidong haw. Hay, o teloc kira. Orong patedek. Ito man ho yo. Caay pataloma'en misowat ho. Hatira ka 'aloman kira, 两个阶层 no. Awaay to ko kalafi, 两个阶层。3点整，叫你回去穿雨鞋，10分钟好像没有了，你打拉都，mana ko 你动不出来。 那个太巴塱国小集合呢，你还要，然后打算了。 Imaanay kira mitelepoay? O sapimaan, o lidong. Sapasaksak to, 早上 o 休息。 Sapasaksak. Malo lidong haw. Hay, awaay ho ko hiwang itiya. Awaay ho, o 'aol, namo haw yo 跌势 o. Tolic. Tolic. Sokap hapi 'aol yo. Mohe. Itiya to man haw. Sasang. 所以, ay tira mi'aol sato yo. Ko kaka, 两个阶层, kaka Laceles 跟 Lafowad. Ay tira mi'aol, 喂，先跑。 Itira mi'aol saan i, saan. Cowa miala to kasoy. Milikat yo. Malikat yo. Lalima itira saan haw, ayaw to kamo. Mapay to. O kaka kira, tananay mitaos. O safa. O safa ko tananay. Itira sa ko kaka kira. Saan, sowal sato ko a'asesan ato kaka holol. Oni a sari, hala'ad ho i loma' ko sapalikat. Orong han itira. 以前的木材, awaay, ira ko matontonay. Ira macorong kira. Ano hato ho ko ipa. Roya, roya ya. Hay taraan. Patala to kaka. Mafokah to kira. Palolongay matira. Hay, itira tangasa. Malikat to no lalima. Mafokah to ko sasafaay, rakat sa ko kaka. 以前没有车子了，还要给你发财呀？ 没有。都是用跑步。Mahaen ka, sanay ko ya itiya. To'eman ho, tangasa sato. Ya, ini men. One a sato mitolon haca kira. Tangasa i pala. Kaka, oni a sato ri, kami, 'aol kami. Kita, to cinglaw to kira ko cinglaway. Kita o kapah, kamo safa, oni saperpero asa mackisa. Ako laha sanay yo. Ka'aloman kira. 不管硬软，只要有两根，两根，嘿，为什么一定要两只 'aol？你要自己，ira to ko kaka, misatolic, sakalike ngalanga sato kira, 没有锯子哦， 好玩啊！ Hananay. 为什么拿两根出来？叫你练习绑。 那个 tulis, masa' 跟 tulis 是不一样哦，绑法。Liweten ho ko i, ko no tulis. Hay. Tapasikat hato ri han hari. 顺着 ma liwliw ko i, 另外一只。Mahan 两根。Mahan itira i, ano itira o taporo. Saan i mafkas kira. Ano itini to i lihangan saan i mafkas. Sanay mahan ri. Ni ayaway, awaay ko paliding, ano mipahko saan ri. Cima ko sangra'ay papickosen haca i. Ay, mahan tira, Moli, ko no ayaway. Mang tira tilefo saan ri. Inay lakelalay, ay, a talod. A talod. Tira. Tilefo. Ala hatinitini mi'orong. Hay, o kini niyoce miyo. Tempo, hay, sapahaen, 休息期, itiya i ayaway no, ato sapasaksak, misakopang to oloh, mihan pasaksak to no ya no finawlan, saan matira ko loma', itiya o kasoy, ay, ring yo. Lalidet. O, asimaan to, yo, 最好 mata. 没有干，照样起火了。I ayaw a matira ko demak itiya. Selit sakini ko mihecaan. 我以前还年轻的时候，这个年轻人还早，没有睡觉。 对，我30多岁，40几岁，50岁，时间过得很快哦。我以前没有想到， 50岁。 一年过得很快。50岁 tatsa' kita. 哦，一 分50的时候有没有？哇，很快。你看，一下子56了，一下子57了，我们最大的阶层要58。 Ka no lafowaw. 58，要58。Mahaen to sakakaay no lafowaw, 也要迈入60岁了。几年次来说？ 我就55，差不多三四年了。 54，大家说53好啊，56 kako i. Wa, 57 aca kako, 58 kinian. Sanay a Moli ri matira. Caay kami, tinana pipaini no mako ri, 有机会，我想到的时候，我 caliyawen, nengneng ano sato ano macowa kini siyasingan ri, nawhani o sapihiya namo misanga' tinana codad safaca'ay kinian to matini i, ora ronod hananay i, caay ka terom, tinana pipaini no mako ri, i dateng han ho no namo. Hay, sanay mako. Tara cowa na loma' kami kira. Saki loma' kita kira. Tayni tahidangen kami. Hay. Loma' cowacowaay. Sanay, ano ira ko opo tini, facal tahidangen kami, 万一你们要听，谁是谁，就像上一次我一来，用 Sikawasay, 我们也要听啊。 他讲的对不对？这个 saan kami, sanay tahidangen kami, nengneng han ako, ini kako, awaay kinian kira. Katahidang ko na caay katayni kako. Apay saan ta sakira ha, 'aloman kita kami. Sa mitengil kami. Hay, ano matiraay sanay ri, tahidangen kami ano cima ko pakongkoay. Hay, 以后我们要在这里有聚集，就要通知他们。 对啊，我们 既然我们也要学习。对， 我们万一说我们的长辈要把功课，我们要听他们的那个功课。啊，马上